Aha! Vuoi! Buorre beaivi! Gii bat die lei? Gii bat? Ale bala goit. Gii bat don olbmuid? Mun lean Jávs-Mihkkal. Na ba gos don bohtet? Mun gal boađán dieppe. Mun leamaš ealu luhtte dieppe Kárášjoga beale geahččamin leat go mis bohccot doppe. Mun gal in muital gii mun lean go mun sáhtán fáhkkestaga jávkat! Gosa manai, hearrá sivdnit, ja nie čáppa nieida ja manai. Gea, leat go don dakkár, it don fal leat diekkár mii sáhttá jávkat ja boahtit? De lean. Mun gal lean dakkár. De veahá mun balan. Jus mun duinna logan ovtta diŋgga, árvidat go don de gii mun lean? Mu ruoktu. Doppe gal doivot olbmot ahte doppe lea hui seavdnjat. Nu go? Ja de, go don váccát meahcis, de oainnát dievva min olbmuid dáluid. Muhto doppe ii leat seavdnjat. Doppe lea nu liekkas ja čuovgat. Oo, mun áiggošin maid dohko, heive go mun vuolggán du mielde? Na, maid don doaivvut du áhčči ja eadni de lohkaba, go ii dat leat sihkar ahte don šat beasat doppe eret? De gal in duostta báljo gal. Jus dat šaddá nu, mun in beasaše šat ruoktot eatni ja áhči lusa. Gula, mus lea nu ahte mu eadni lea lohkan, ovdal go beaivi fas álgá báitit, mun ferten vuolgit ruoktot. Nu go, manne? Na, dan dihte go beaivi sáhttá mu váldit. Váldá dohko albmái iežas lusa. Danne lea lohkan ahte mun galggan. Dieđát go maid mun liikon? Na. Mun liikon dánsut. No ja, oaččun mun oaidnit? Mun liikon dánsut ja liikon lávlut maid. Nu go, juo, na, lávllas munnje dakkár hui čáppa lávlaga go mun liikon go olbmot lávlot. Na de. Ledjen oktii váccašeamen, guhkkin meahcis ledjen de, gullen oahpes jiena mii munnje čuorvu lei. Mun gal duinna veaháš dájun, muhto mun gal. Dieđát go maid? Gula, don gal leat čeahppi lávlut. Maid don máhtát? Mun gal máhtán juoigat. Oo, juoigat! Gula, sáhtát go mu oahpahit juoigat? Mun gal ferten doapmat. Mun boađán fas ruovttoluotta go sáhtán. Ja manai. De manai ja čáppa nieida. Mun dál. Ii mus ge lean ruoktot vuolgit. Báhcet dearvan.